Aita, amolenge ti Beafrika, e bala ala. Mbi na nzoni gango na ndö ti kerembese nga na kerembese situ so ayeke ndokua so ayeke singa mbeni singa le ti e so ayeke vunga sango gbani gbani na ndö ti kodro. Laso so na ya ti kusala ti e ti laso, kerekere ti e ti laso, zo so ayeke vunga sango na ala na peko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Maïté, na ndö masini lo so le ti lo ayeke bembe ndo. Ayeke bembe ndo so lo yeke leke gere ti e ni kâ, ayeke Pixel Focus so ala kue hinga lo na iri ti Jacques Le Guyenne, lo si lo yeke leke gere ti kusala so titene patara so laso e ti sara ango na legeni. E tingbi na mbeni kota molenge ti kodro so iri ti lo Ludovic Pilioua, ayeke mbeni molenge ti Beafrika so lo sara kusala ngangu na mbeni kota ndokua so airi atene BEAC. Alors laso na ya ti lisoro so e na lo e pika ayeke titene e hunda kete kete ambeni tënë na ndö ti Beafrika, na ndö ti kusala ti lo, ye ni ayeke ngangu. Me e wara lege titene e pika lisoro na lo, baa ayeke tongaso si e yeke mu tënë na lo. Pakara Ludovic Pilioua, ala yeke zo wa? E hunda ala fa tere ti ala titene amolenge ti kodro so ayeke baa ni wala na ndö ti kerembese nga na kerembese situ ti ahinga ala. Ala yeke zo wa, waporoso, ala yeke débouze, ala sara kusala na sanduku ti nginza, ala yeke zo wa, titene amolenge ti Beafrika ahinga ala mbirimbiri. Merci, ita ti mbi Rodrigue Maïté. Iri ti mbi ayeke Pilioua Zouambalo Ludovic Silvère. Mbi yeke centrafricain. Mbi yeke centrafricain. Adü mbi na le 20 juin 1966 na Bangui. Mbi kono na Sica 3. Mbi yeke sara kua na Banque des États de l'Afrique centrale, kota da so si aleke nginza na ya ti Afrique centrale. Mbi yeke homme politique pepe. Mbi yeke zo so mbi yeke sara kua na ya ti banque. Mbi yeke tene na mo, ita ti mbi Maïté. Singila. Alors, na yanga ti nguzu poto fade e ma ala tene adü ala na Bangui, atene ala ga ala manda mbeti ge ngangu na kodro sese ti poto. Na peko ti so ala manda mbeti ge, ala to nda ti sara kusala ge si ala gue asara kua na banque, na BEAC. Ala sara lâ oko kua na Bangui ape? Jamais lâ oko mbi sara kua na Bangui ape. Mais Bangui ayeke, la République centrafricaine ayeke déjà na ya ti Communauté économique et monétaire de l'Afrique centrale. Donc, même si mbi yeke na Yaoundé, na Banque des États de l'Afrique centrale, mbi wara occasion mingi mingi titene mbi gue na Bangui, ti sara kua na Bangui, na ya ti abanque na Bangui, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, distance entre Centrafrique na Cameroun, fadeso ayeke nduru mingi. Na lege ti kua so ala yeke gue lakue. Na lege ti akua so mbi yeke gue lakue lakue na Bangui, na ya ti Afrique centrale so, distance ni aga nduru mingi. Ye ni ayeke ngangu tënë ti so e sara nzara titene e pika patara ngangu na ala. Asara yenga ota tongaso si e yeke ga nduru na ala ti hunda na ala tënë, me lege ni ayeke pepe. E leke fa titene patara so e na ala yeke pika na ngoi so e sara fade ni na be ti laso na bikua oku so. Tongaso e sara ni na ya ti pikango patara so azo yeke baa e le na le. Mais ngbanga ti so kusala ti ala ayeke mingi, e wara lege ni pepe. Ahon pepe. Ala lingbi ti tene na e tënë gbani gbani ape, ngbanga ti so ala tene na e atene ala yeke na droit ti réserve. Ata atënë ti poroso, atënë ti konomi ti kodro ti ala so atene fade na BEAC ala lingbi ti tene na e ni mingi. Mais e ti hunda na ala titene ala tene na amolenge ti kodro. Fade ande ngoi ni ayeke ga so ala yeke mu lege na e titene e na ala pika lisoro ni mingi, ala tene na e, ala tene titene amolenge ti kodro ama ni. Merci mingi ita ti mbi Maïté. Mbi yeke sara kua na Banque des États de l'Afrique centrale. Ambeni atënë da so mbi peut ti tene mbi tene na ala pepe. Mais lango ni ayeke ga ande so mbi yeke tene tënë mingi na acentrafricain na ndö ti pasi kua so mbi yeke sara da. Nyen laa lo yeke sara nyen? Rôle ti lo ayeke nyen, et cetera, et cetera. Moment ni ayeke ga ande, ngoi ni ayeke ga ande so mbi yeke ga na devant ti aita ti mbi acentrafricain, ti tene mbi expliqué na ala rôle ti Banque des États de l'Afrique centrale. Mais ti tene nga na e, amolenge ti kodro, BEAC ayeke nyen? Nyen laa lo sara? Kete kete, tongaso zo alingbi ti ma ni, so ayeke tënë ti droit ti réserve ape. C'est ça. Mo yeke na raison. Banque des États de l'Afrique centrale ayeke kota da ti mama ti nginza. Lo laa lo yeke leke abillet ti banque so, amonnaie. Lo laa lo yeke leke apata, lo laa lo yeke leke faranga so. Banque des États de l'Afrique centrale laa yeke leke ni. Lo leke ni awe, fadeso na demande ti akodro oko oko, wala abanque ti kodro oko oko, lo laa lo yeke mu na ala nginza titene ala sara kua. Lo laa lo yeke faire circuler faranga na ya ti tissu bancaire. Dans le système bancaire, Banque des États de l'Afrique centrale, lo laa lo yeke faire circuler faranga. Ni gi rôle ti lo awe laa, ma mbeni rôle ni ayeke da so. Mbi peut tene kue na ndö mbeni ape, mais ayeke lo laa si lo yeke leke nginza, ayeke lo laa si lo yeke tuku nginza na ya ti système bancaire. Nzara ti be ti ala ayeke nyen? Be ti so na nga mbi zo kota na mbi ti na ye so aye ti atene projet professionnel la. Laso ala yeke zo so ayeke pembe ndo, ayeke baa molongo ti afaranga ni, expert comptable, chef ti département ti contrôle audit interne. Nzara ti be ti ala ayeke projet professionnel. Ala ti ke ala sara nzara aussi ti kono na ya ti ni ape? Wala nzara ti be ti ala ti so abaa nga projet professionnel ni pepe, ti gigi, ti ndali ti kodro, nzara ti be ti ala ayeke. Ala tene na e, amolenge ti kodro, so nga droit de réserve ayeke daa ape. So droit de réserve ayeke daa ape. Mbi yeke Centrafricain. Mbi yeke tana zo, tana mo, tana Centrafricain kue ti gi zo. Zo wa laa na ndö ti gigi so aye ti wara promotion ape? Zo, Centrafricain tout, mo so mo yeke na ndo tout, mo yeke na envie titene mo gue mo monté na nduzu. Laso mbi yeke daa so, nzara titene mbi ga gouverneur agbu mbi. Laso mbi yeke daa so, nzara titene mbi ga vice-gouverneur agbu mbi. Laso mbi ke daa so, nzara titene mbi ga secrétaire général ti BEAC agbu mbi. Laso mbi ke daa so, nzara titene mbi ga directeur central agbu mbi. Baa nzara ni la, mais laso aposte ni so mbi gi so, ake aposte la kue occupé awe. Donc mbi ke ku jour so ande akota zo so na ndö ti kodro ti e airi mbi, atene: Ah, monsieur Ludovic Pilioua Zouambalo, baa ani na mbeni poste ka, mo gue mo occupé ni. Mbi ke gue. Mbi ke gue. Mais mbi ke gue titene mbi occupé poste ni so gi senge ngbanga ti mbi oko ape. Ake titene mbi gue, mbi yo kodro na nduzu. Baa gbia ti kodro, baa premier ministre, baa tene tongaso aye daa, e peut ti sara ni. Mbi ke gue titene mbi sara en sorte que rayonnement ti kodro ti e, azo abaa kodro ti e na nzoni le. Titene kodro ti e arayonné na ya ti CEMAC et hors de la CEMAC. Baa ye so mbi ye, et ye so mbi ke ku. Titene asi laa. Titene asi laa, mbi zia ni na ti ti Nzapa. Ake leke. Alors e baa mingi na ya ti kodro ti e, gi amolenge ti kodro laa e dongo ota na mba, gi amolenge ti Beafrika. E ye ti e titene e gue ti e na devant ape, gi azo laa e ye, awande laa e pusu ala. Est-ce que na mbage ti BEAC ka so ala yeke leke tere titene ala nga amai? Ala yeke leke tere, est-ce que kodro ake pusu ala nga ni na ndu, ye ni ayeke tongana nyen ka? Ita ti mbi, ma ite. Solidarité ayeke mingi na mbage ti BEAC, ti ambeni a-ita ti BEAC so, ti Congo, ti Gabon, ti Guinée équatoriale, ti Tchad. Entre ala solidarité ayeke mingi. Mais ti ti e ni? Gi i la, gi i la. Gi i la. Baa ye so ayeke passé na Centrafrique so, ni laa ayeke passé kâ. Ayeke mbeni ye nde pepe. Ayeke nga fini ye pepe, e yeke sambela titene ye ni aga nzoni, ya ti aye ni agbion, aCentrafricain aye tere. Ala baa na ya ti akota kundu ti bendo ti gigi kue ti dunia mobimba, amolenge ti Beafrika ayeke mingi pepe. Il faut e gbion ya ti ye ni titene aga nzoni. E yeke luti na ndo ni titene gba ti paraba aga ape. Ayeke ye so ayeke gi i la, gi i, amolenge ti Beafrika. Alors ndangba tënë ti ala, kozoni si e ko nda ti patara so, tënë ti so e gbu ala na ngangu si e yeke sara ye so, ye ni ayeke facile ape. Ndangba tënë ti ala. Merci ita ti mbi. Ndangba tënë ti mbi ake nyen? Mbi tene ni fade awe na yanga ti angbengba me. Si ake so kodro ti e aga wusuwusu. Zo ake respecté kodro ti e encore pepe. E mveni même e ke respecté kodro ti e. Mbi mu na mo exemple fade ti tene ti mère patrie. Mère patrie ti e so, bongo azi na tere ti lo. Mama ti e laa, lo du amolenge. Mo mu exemple ti Yassi Toungou. Yassi Toungou so lo ke pendere wali centrafricaine, a reconnaître lo comme tel. A reconnaître lo comme tel. A zia collier na go ti lo ti fa que baa pendere wali centrafricaine. So Yassi Toungou a symboliser Centrafrique, la beauté centrafricaine. Laso so Yassi Toungou, mère patrie ti e, lo ke ngonda senge laa lo ke tambula na ya ti alege ti RCA. E amolenge ti lo ake daa so ake baa lo. Mais molenge wa laa peut ti accepter atene mama ti lo ake ngonda senge, a zia gi mama ti lo tongaso ake fono? Mo zo so mo sara ni tongaso, est-ce que mo ke normal? Baa ni laa, il faut que mbi hunda na acentrafricain, a-ita ti mbi acentrafricain, acentrafricaine, ababa ti e, amama ti e, il faut que e bungbi tere ti e, e kpe hio e vo bongo, e yu na mama ti e. Parce que ye ni aga tongana première forme ti malédiction. E sara ni ande e yu bongo na lo awe. Ake mama laa, pardon toujours ake daa. Lo ke tuku tufa na ndö ti e. Et c'est à partir de là, cet instant que e peut ti commencer ti sara ye ti nzoni, e tene e enclencher processus ti relèvement et ti renaissance ti RCA. Pakara Ludovic Pilioua, e mu na ala singila. Merci mingi, ita ti mbi Rodrigue Maïté. Mbi ye ti hunda na acentrafricain. E tene tënë so e tene so, il faut que angba na ya ti be ti ala. Mbi hunda na acentrafricain, e tene musulman chrétien, chrétien musulman, e bungbi tere ti e ensemble. E tene e leke kodro ti e parce que souffrance ni ayeke mingi. Respect ti acentrafricain ake daa. Mbi ye ti tene kodro ti e aga tongana agba ti a-étoile. Mbeni ye so a mu nzoni iri ni atene étoile flamboyante. Mo si na RCA na atterrissage na avion, mo ke baa pendere kodro. Mo descend so, mo baa acentrafricain ake briller. Acentrafricain ake na joie ti vivre. Tristesse ake, parce que mbeni phénomène ake daa so mbi baa mingi, ita ti mbi Rodrigue Maïté. Mo si na aéroport na Bangui, afamille aga ti mu mo gi tristesse. Non, so mbi penser faux aussi. Il faut qu'ensemble e sara en sorte que République centrafricaine amaï, condition de vie ti acentrafricain améliorer, et cetera. On a tout. E yeke na ye tout ti tene e réussir na ya ti kodro ti e. Singila. Nzapa abata acentrafricain. Tënë so mbi tene so, il faut que angba na li ti acentrafricain, ala gue propager bonne nouvelle. Souffrance ake hunzi, kodro ti e ake londo. Espérance, il faut que e croire na ni, il faut que e wara espoir que demain ake changer. Et c'est imminent. Singila. Merci. Baba, mama, ala londo ti ma patara so e pika na mbeni molenge ti kodro so e tene Ludovic Pilioua, e na lo e pika patara so na yanga ti mbunzu poto, e londo ti hunzi ni na yanga ti kodro, na yanga ti sango laa. Lo tene tënë gbani, lo sara tënë ti mama so ake Beafrika so lo ke tambula ndumbu, tere ti lo ake ndumbu, alingbi e yu bongo na lo. Lo mu tapande so senge pepe, lo ye ti fa pasi so ake na ya ti kodro ti e, pono so ake na ya ti kodro ti e. Pono ni ake ngangu mingi titene e sigi na ya ti kpale so, na ya ti kpale ti fini so, na ya ti aye ti wusuwusu, aye ti zabezabe so ake gi e amolenge ti kodro. Tongana e ye tere pepe, e peut ti sara ye oko pepe. Kozoni si e ye kodro ti e, e ye d'abord tere ti e, e ye kodro ti e. Na yengo so e ye na kodro ti e, e mu lo na be ti e oko, e ke yo lo na be. Alingbi e yu bongo na wali so. Ayeke mo, ayeke mbi, ake azo kue si alingbi ti yu bongo na wali so. Ti ti na ndö ti kerembese na kerembese ti yungo bongo so ake so, e ke mu tënë na azo kue. E ke gue na mbage ti amolenge ti Beafrika kue, tongana ti so e gue na mbage ti Ludovic, e gue ti mu tënë na lo. Lo kue lo yeke centrafricain, tongana tanga ti acentrafricain kue, ala yeke mingi na ya ti dunia mobimba so, alingbi ti mu tënë ti sara tënë ndali ti kodro. Laso e mu lege na lo titene ala nga ahinga lo, ahinga atene baa, mbeni molenge ti kodro ayeke daa. So adu lo, lo kono na mbeni mbage ti gbavaka ti Beafrika, lo gue na kodro wande, lo ga na kodro sese, kozo lo manda mbeti ge, lo gue lo sara kua na BEAC ndali ti Beafrika. Laso ye kue so lo yeke na ni so, lo ye ti kiri na ni na Beafrika ti lo, so lo ye lo, so ake mère patrie ti lo. Lo tene wali so abaa pasi mingi, lo pono mingi. Apasi ti lo ake amutinerie so, apasi ti lo ake acoup d'État so, apasi ti lo ake aye so kue so, ake pasi so amolenge ti kodro ake baa na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e. Lo tene alingbi e yu bongo na wali so. E londo ma ita, e ngba na peko pepe. Ala ngba nzoni. Ake fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Maïté, na ndö ti kerembese na kerembese ti e. Na ndo masini ti e ake Pixel for Plus, so lo sara kua ni nganganga. Jacques Levigue so ala hinga lo. Maboko na maboko, e ke mu na ala, e ke mu lege na ala titene kodro ti e ague na dawa. Ala ngba nzoni, e zia ala, singila.